Nṛeḥḥeb zzikum ɣer lexbaṛ zi tilifizyu maziɣ zi Rrbaṭ, wa tfahmem yes. Ṣaḥib ssumu azǧid wali lɛahd Lamir Mawlay Lḥasan irriyas ass-a gi Ddar Lbiḍa ficṭa unnuṛẓem n studyu n tsentut n Hiba. Tenjaḥ lɛamaliya i gin iḍbiben i umehruk mi ɣa iǧǧa 32 iseggusa g yur nuvember i iɛeddan 2014, gin-as tasa d jdid, ira therk-as s lvirus B. Aṛẓmen amkan ittwaxeṣṣ s usermed d tussna, tnayn n lmataḥif imjahden n rɛeskar n tirelli gi tendint n Tinɣir. Nṛeḥḥeb zzikum zi jdid. Isqad azǧid Muḥemmed wis sḍis tabrat ithenna gis tazǧidt n Dinimark Margaret wis tnayn. S lmunasaba uxaṛes n ddikra wami teṭṭef reḥkam n Dinimark. U yessitima ṣaḥib lǧalala rehna d ṣṣeḥḥet u waydud n Dinimark d humiyya da tekta. Irriyas ass-a gi Ddar Lbiḍa ṣaḥib ssumu azǧid wali lɛahd Lamir Mawlay Lḥasan ficṭa unnuṛẓem n studyu n tsentut Hiba. I yeǧǧan d ijen lmecruɛ ɣas rhimma tameqrant tekta tcejjeɛ lmawahib iḥudrin deg igar n lfen. Amux d lfurṣa nniḍen i qaɛ lfennana ḥuma ad xedmen lmacariɛ-nsen. Nadya Ḥsisu. Irriyas bab n ssumu ageldan lwali lɛahd Lamir Mawlay Lḥasan tafugla n unnuṛẓem n lstudyu n tsentut n Hiba. Asenfar nna mi ya uwettas zzhert d usili n twuriwin n tẓuri tanamurt. S lemsibt ddeɣ iya bab n ssumu ageldan lwali lɛahd yat twada i wansiwen ixulfen n lstudyu, s umata adɣar n lbett d libdaɛ. Ansa nna yeddan ad iɛawen iḥrayfin d inaẓuren i usufeɣ n yat turiẓin, i hen ittɛawan i ustenjaḥ n isenfaren-nsen d lexdayem nna da teggen. 1500 lmitr murabbaɛ, lusaɛit xef mi yettubna studyu ddeɣ amezwaru i Lmeɣrib d Ifriqya, d ittujehhez s isekkin d leqwam amaynu i usayes n tbadult d rradyu d lgrafizm. Isekkin iddan ad iɛawen tirbiɛin n tẓuri i usɣudu n twuriwin-nsen d umbeddal n tirmiwin d tmizar yaḍnin d usili n tirmit tameɣrabit ad tawḍ ɣer umaḍal. Imcinna iya lwali lɛahd yat twada i yat taddart namudajiya i wadɣar n tzedduɣt n inaẓuren i lweqt n lexdemt d tesjilat-nsen. S lemsibt ddeɣ nnit, yuca rrais n tsentut sseyid Yunes Bumehdi i bab n ssumu ageldan lwali lɛahd Mulay Lḥasan aneqqis izdin s ihil n lexdayem n tsentut, ziyada xef yan disk n wurɣ. D umgaru n tafugla ddeɣ nna yesmunen uṭṭun axatar n inaẓuren zi ku tnila n tmazirt d iḥrayfin n tmesmunin ixeddmen i usayes n tẓuri, twamẓ i wali lɛahd yat tawlaft tamsuktit d rrais d inebdaden n tsentut. Ssentent ass-a gi Arrbaṭ rxedmet n nnubet wis raṭa n lmuntada lbarlamani jar Lmaɣrib d Spanya. Ssiwren ikta ibarlamaniyen x ssiyasa d raman, twiza g igar usxinita d uɛraq d umcawar n tussna jar Lmaɣrib d Spanya. Amux ad mcawaren ag wayawya x lqaḍaya mi ɣa iǧǧa rhimmet d ict jar-asen. Ḥayat Najmi. Twarat wis kraḍ n lmuntada lbarlamani ameɣrabi aspanyu ittwaggen ḥima ad yiri umɛawan d umsawaḍ deg waṭṭas n tɣawsiwin imɣan, yeḥḍar days Jesús Posada Moreno, aselway n useqqim n nnuwwab aspanyu. Lo fundamental, rḥact i t-ihemman deg umerqi-ya nta d amsawaḍ ameɣrabi aspanyu, d imar n lɛalaqat jar-asen x uɣezdis n tizemmar i ttwaggent. Am min zi xmi ttirin timukrisin jar tmura-ya, lbarlaman netta i ttirar ij n ddur imɣar ḥima ad ttwafen ifessayen. Pero lo ha habido. De cuando hay un momento de conflicto, esos lazos son los que sirven para resolver un conflicto en un momento determinado. تعقدت الندوة الأولى بالمغرب. Tettwagg twarat wis waḥid di Lmeɣrib u tenni wis snat di Madrid di Spanya, u neccin zzat twarat wis kraḍ tenni di nzemmar ad nini yiweḍ ɣa umustawa yuɛrar. جد مسؤول. Amerqi-ya msawaḍen days marra imḍebbaren Ispunya d Imeɣrabiyen x tneqqiḍin i di tmun tussna d tadmsa d tsertit, s umata raman d uqeṭṭu x tɣewwaɣt. Son los temas que venimos tratando siempre y que vamos actualizando permanentemente. Es la seguridad. Zi tɣawsiwin i xef nessiwr g umerqi-ya, ntaf raman d uzwag d umsawaḍ di tadmsa d umsawaḍ imɣan di tussna, mac nessiwr x waydud d ddin. Muy grandes entre los dos países y sobre todo también entre regiones y entre comunidades de los dos países. هذا المنتدى الثالث في المملكة المغربية. Twara tuskrat n lmuntada lbarlamani ameɣrabi d uspanyu, u zi tmesrayin i xef nessiwr azwag inufaren d uqeṭṭu x la drogue d umɛawan n raman ixes ad yiri jar tmura-ya x uɣezdis n uqeṭṭu x tɣewwaɣt. Aṣur ifajer Lmeɣrib d Ispanya g wad yuɛra zi umɛawan g waṭṭas n tɣawsiwin am azwag inufaren d uqeṭṭu x druga d tmesrayin nniḍen, amac g wad issemɣar amɛawan adiplumasi ameɣrabi d uspanyu. Tweqqɛ ass-a lwizara usxinit d tinɛacin tameɣrabit gi Arbaṭ x ijn lmudakkara n ttafahum ag rbank amesrem n dgumi, ḥuma ad swizan g igar n tizmar n dgumi gi tmura n Afriqya nḥit n wadday n ṣṣeḥra. Ḥuma ad stafden zi Lmeɣrib mux ixeddem g igar n dgumi. Ad tafat cejɛen rbank n Afriqya ad issexdem tinɛacin nnes gi Lmeɣrib u ad tiri twiza i rbnuk n Lmeɣrib ḥuma ad swizan lmuqawalat timrwasiyin tikkuḥin. Tenjaḥ lɛamaliya i gin iḍbiben i umehruk mi ɣa iǧǧa 32 iseggusa g uyu n nuvumber i gɛdan 2014 gi dandint n Dda Lbiḍa. Gin-as tsa d jdid, ira therk-as lvirus B. U lɛamaliya tanitin i gigan, nettat ira d anaruz ines aneggaru ḥuma ad idda. U ass-a qa-t mliḥ, igenfa. Ad tḍfam kta ag Nadya Ḥsisu. Tiwlafin-ad da tɛayadent i ass n 17 nwanbir izrin, lli tuya yat lɛamaliya n uleqqem n tasa i wammas n ujujji ljamiɛi Bnu Rucd, i yan umuḍin n 30 n useggas. Ass-a, ḍart sin yiren n lɛamaliya tamezwarut i Lmeɣrib, ḍart lleḥḍa d uṭfar idawmen n iḍbiben, da itsewjad uɛerrim-ad ixef nnes ḥma ad iffeɣ zi sbiṭar, da d-iɛayd ɣer ayt uxxam nnes, da d-isenti tudert nnes i tikkelt yaḍnin. Ḥmedx-as i Rebbi, ckeṛx-as, lli kulci izri bixir ɛla xir. Ayen tsutrx zi Rebbi ictab-it, hayyi dɣi jjix. Ad irḥem Rebbi lwalidin n ku midden ibeddan g udax. Lɛamaliya-ddeɣ tzayed s ɛerma xuyar, da tukkad mas iḍbiben n Lmeɣrib iwḍen ɣer yan uswir iɛullan i uleqqem neɣd zziraɛa n laɛḍa. D tin tasa ayd icqan kulli lɛamaliyat. D lḥemdullah, lɛamaliya-ddeɣ tuya i tikkelt tamezwarut i Lmeɣrib d tenjaḥ. Ṭṭaqam n lqism n ljiraḥa imejmaɛ ass-a, afad ad imsawal d imrara rray xef lɛamaliya-ddeɣ tamezwarut i Lmeɣrib d tmizar n Ifriqya d uneqqer anammas, nna iddan ad tanef tiflwin n unaruz d imal iẓiln i iweṭṭun n imuḍin usin tamaḍunt n tasa. حنا كنفتخروا بها. Nekkin da teftaxarx, d Lmeɣrib ixes ad iftaxar f lɛamaliya-ddeɣ. Lḥemdullah, tenjaḥ. D ass-a nmejmaɛ ḥma nbedd xef twuri-ddeɣ. Tuya d mejmaɛ n ku midden ixeddmen iɛawnen ḥma ad snejḥen lɛamaliya-ddeɣ. D ḥma umuḍin ad iffeɣ ass-a ɣer iɣrem nnes. باش هاد العملية تنجح وباش المريض اليوم غادي يخرج لدارو. هاد العمليات كتطلب. Lɛamaliya-ddeɣ da tiri issewjiden d ttamarin iɛeddan, nya-hen i Fransa cayyan iseggasen aytx. Da tiri yat twuri iẓiln i lbenj, d iskin d leqwam d umɛawan n kul lmaṣaliḥ ṭṭibbiya n sbiṭar n Bnu Rucd. المصالح الطبية ديال المستشفى ابن رشد. Zzhert d nnajaḥ n am lɛamaliyat-ddeɣ izdi s uṭewwer n usayes n tikki neɣd ttabarruɛ s laɛḍa, ḥma ad tectab i imuḍin tudert tujdit, da turcment xef udmawen nsen tfiras n lefraḥ i d imal ihudan. Infa wenni i g issawaren s isem n lwizara n lumuṛ n baṛṛa n Fransa Romain Nadal, g umsagar i gigga ag iṣaḥafiyen, qa lwazir n tfeǧǧaḥt u issawaren s isem n lḥukuma tafransist Stéphane Le Foll, u iḥḍa ci qaɛ i cin n nnacaṭ i dabiḥt n lPolisario gi Fransa, u iwekked Nadal qa lmewqif n Fransa zi ṣṣeḥra netta u itbedder ci. Bedden ijn lɛadad dunnit n yudan ṭṭaf imukan i g znuzan ljara'id ḥuma ad sɣen lɛadad jdid zi lmajalla n Charlie Hebdo, i d-ssufɣen 5 milyun zi-s. Lɛadad ssufɣen-t-id iṣaḥafiyen i g ferten zi lhujum lirhabi i hejmen xasen ssimanat i gɛdan, u nɣin tmenya zzagsen u arbaɛ n yudan nniḍen gi Paris. Lɛadad n lmajalla tanitin ṣuwwan yis d ṣawax Rrasul صلى الله عليه وسلم. Zi nḥit nniḍen twekked Lqaɛida gi dagzat iɛraben lmes'uliya ines x lhujum x Charlie Hebdo, u faḥen zzi-s dunnit, mux twekkaden i Fransa ɛad ad ɛnun xas hejmen kta zi ssa d tsawent. U min imsan ass-a g rebɛa n tmura n ddunit, ad ten-teḍfam ag Suleyman Ɛeṭṭa. Tetter tmseddust n tmizar imun g uɣezdis n sibaḍ n yimezdaɣ isuriyen, winna d-irull g tmariwin d ixiṭṭan n imenɣi n Surya, tetter amɛiwen i umaḍal, mar ad imecteg ad d-yaɣ afus nnes i yimezdaɣ-ddaɣ nna igulan attayen 620 alef n umerwal asuri. G txamin afella n wakal n Lurdun, imcinna tesdad i umaḍal ad d-yazen afus nnes i yisuriyen-ddaɣ neɣ dda d-jemɛen d urwas txubenwaḍ uggar ddaɣ. Da yesfugluy imalas-ddaɣ ugdud atunsi s ukettu wis rebɛa n tegrawla nna yessenṭer amagaw n Zin Lɛabidin Ben Ɛli, tagrawla n Lyasamin, tenna yessaɣen afa n tegrawla yaḍnin g uneqqar n tmazirt, yan umḥizwar n Tunes mar ad tessers tirsal n tmagdut timersal nnes, ayenna g iḥri Tunes uselway amaynu Lbaji Qayd Ssebsi, tartistayin timgura n tessent tmazirt. G Genève, iɣujdem umawas n berra amirikani John Kerry d uneggan-s win Iran Muḥemmed Jawad Ḍarif, g yat tmessumant mar ad smeccgen amsawal xef usdaw n nnawawi n Iran. Imcinna nurzen testan tmizar tixatarin ad fergent xef Iran, mar ad ur tsxiter aɣawas nnes n nnawawi, ad as-ttwarkemsent s umata g yir n tdamsa. G Ṭṭalyan, isers uselway Giorgio Napolitano adɣar nnes n twuri, ayenna g yuzn tibratin tunṣibin i tmenbaḍt d iseqqamuten sin n lberlaman. Imci nna izdi Napolitano 89 n useggas asrus-nnes i tselwayt n tmazirt, s ufukku n tselwayt n Ṭṭalyan i tamunt n Urupa, ayenna g diɣ ddan Iṭalyaniyen ad d-stin aselway yaḍnin i tmazirt-nsen. Lmerkez ameɣrabi umi qqan itwaxeṣṣ ḍḍerfiya inna iz mas atan u lqima l lanciṭa d imezhura 12,9 % s lqima lḥaqiqiya g 2015. U inna qa min yeɛnan n taɣasrhim tmizi yusi-d di kamin wa midhwar ɣiǧǧet tgigar n tfeǧǧaḥt s kta 4,4 % g useggas n 2014. U gi dan di tnelḥawz d warrat ziyan yesdun i timezdaɣ uwḍen lijraat ḥuma ɣa d-sneqsen zi imxumber n rebni ṭṭaf iɣezran. U manaya itiri ɣas rata yuɛa xduda timezdaɣ kta xmi itiri ca umxumber. Salwa Mqaddem. Anẓar i yuktin x Lḥawz g uneggaru-ya ḥemren zag-s iɣezran, sefyen waman x iɣezdisan-nsen i feǧǧḥen u bnan iwdan g iseggusa n zzwa. D manaya i yemsaren rux uɣzar-a n Urika. كان هنا الجنان تاع الزيتون هنايا. Ira da itin zzitun d aqdim dunnit, wami d-iḥmer weɣzar yewwi-t, u d taddart-a i twaram, ura nettat yewwi-t weɣzar. كتشوفها هي حتى دار واد. كل فيضان، كل فيضان. Mermi iḥmer-d uɣzar ira itawi cwiti d warta, wami yukta unẓar dunnit yewwi-t qaɛ nnit. الحجر. Rebni x wudmawen n iɣezran d innig i di tmurt-nneɣ izerfan i xas issawaren u ḥeṭṭun-sent, beddant xasent ṣṣuluṭat agi mkur nḥit. قانون 12.90 متعلق بالتعمير. D inni izerfan itammaren u itiri ci rebni gi imukan mi x nejmen ad sefyen waman n iɣezran, lǧamaɛat d ṣṣuluṭat i gi warmen ad ksin tamnus-nsent gi yara. U min tiqqimen zi imukan mi ɣa iǧǧi ci ɛad bu lplan n rebni ɣa nḥit-a n Murrakuc d lwakala n reḥwaḍ n waman i g tessnen tamurt mi x sefyen waman. U tegg amux ud ak-s itiri ci bu rebni. U gi nḥit n rɣarb ifeǧǧaḥen aqa-ten xiqen mi zi tafeǧǧaḥt-nsen tetwaḍerr dunnit, ikta s ubedder n rḥar ujenna. Ad tfam ikta min imsan yes ag Ḥayat Nejmi. Jriḥct yewtin g uneggaru-ya tḍarra aṭṭas n tmura n temnaḍin n Lɣerb, amac tḍarra frisa d rɣiǧǧet nniḍen, waxxa ifeǧǧaḥen ggin tizemmar-nsen s usexdem n ddwa d mikat. الجو اللي جا ديال الشتا اللي دازت كثيرة، ومن بعدها جات جريحة، هذيك الجريحة كتأثر بصفة مباشرة على المنتوج، كتولي variation، كتولي تغيير ديال الجو من 6 ل 5، الأرض اللي كتكون 18، 20، كتأثر على المنتوج بصفة مباشرة. كيولي داك المرض اللي كنسميوه l'oïdium، كيولي botrytis هو الخماج. أثرنا على الفلاحة بزاف. كما شفتوا كان داك acide aminé كنديروه للورق، وهذه باش ما يزيدش يتحرق. كما شفتوا راه تحرق بزاف. هذه مدة 14 شهر وحنا كنصيروا، كلفنا المبلغ ديال 450 ألف درهم. Ifeǧǧaḥen tukkaden billa zi rebda i teggen tizemmar ḥima ad iri ḥeṭṭun timura-nsen zi jriḥct, sumata g umezwaru n dujember d uneggaru n febrayr. تنصحوا الفلاحة باش يستعملوا واحد المبيدات فطرية اللي تقضي على هاد الجريحة، وكذلك واحد الأسمدة ورقية اللي غنية بالحامضيات، les acides aminés، اللي هما تينقصوا من إتلاف المحصولات الزراعية. Aḥeṭṭu n rɣiǧǧet di kur aseggas ixess-as ddwa i kis d-itasen, s winni ifeǧǧaḥen temcawaren akked itiqniyen, ḥima ad afen ifessayen i rɣiǧǧet-nsen tenni t-yewtin jriḥct. U nmutti ɣa tendint n Tinɣir, arẓmen gi-s amkan itwaxeṣṣen s usermed d tussna d nnayn n lmataḥif imjahden n rɛeskar n tirelli. Saɛid Lbuɛzawi. Asalay-ddeɣ nta ayd igan amezwaru dad i temnaḍt n Tinɣir irẓmen g wayyur izrin. Ittcahaden xef umezruy n lmuqawama d laḥḍa n tmagit tanamurt taysi n temnaḍt. Adɣar ittsmuna kull tiwellafin d isekkinen i tfert zi umezruy n imjahden ismun. Ger tirruyza n txitert g tmessumant iɣin ad d-rarin addur i tmazirt-nsen d uɛawen g tmunt ad ssufɣen iṛumyen zi tmazirt. الفكرة من أجل إنشاء هذا الفرع. Aswingim n ussencen udɣar-ad n uselmed d tussna n inebdaden n lmuqawama, iga-t a nsmun tamaggit n umezruy n tmeskit n tmazirt, sumata tin tsiya n usammer. بشكل عام. Asefser ismun ger tayt-nnes tiwellafin n kull igelln n lɛalawiyin. Tiwellafin yaḍn ittercamn lmejriyat n luqt-nnes, sumata uzemz n tlelli neɣd listiqlal. Tamunt n wacal n tmazirt xf ubrid n lsana ittusersen. Zziyada xf idɣar yaḍn, iɣin ad ic i winna ɣa iẓur yan uraɛa imun xf umezruy n tsiya n usammer. الفضاء التربوي والتثقيفي للمقاومة وجيش التحرير هي Adɣar-ad n lmuqawama ismun craḍ n idɣar. Yukk zzig-sen yan usefser g llan tazit n ilan s craḍ n tɣemrin. Tiɣmert n twellafin n igelln n lɛalawiyin d wayyaḍ n lmejriyat n temnaḍt d unggaru yezdi s listiqlal neɣd tilelli. ملحمة الاستقلال والوحدة الترابية. Seg usirẓem usalay tifelwin-ns ay tggan winn ɣif-s illan tamessumant taxatart afad ad smunn ayenna ikan izellaɛ ɣer midden. Sumata kull iskin as kan imjahdin ar ssexdamen zi sslaḥ d tmelsa taqburt. Tiɣawsiwin yaḍn ɣa isḍher i tsuta-yad yat tfert ɣa iqqimin ircem s ssmaɣ n wurɣ i tmeskit n kull imeɣrabin s lɛamta. Uḥtaflen imeḥḍan igirazzun gi lmaster usari d umsawaḍ iṭṭfan ljamiɛa n Ben Zuher gi Agadir. Ḥtaflen s useggas ajdid imaziɣen, mrin deg-s amsebḍ illan gi lmakla imaziɣen itwaxeṣṣen s tnennant gi ficṭa-ya. Amux incan udmawen mɣan g igar n ladab d tussna n tmaziɣt, id asrmat igirazzun gi Fransa Taseɛdit Yasin, igirazzun dunnit g igar n tmaziɣt Brahim Bawc d Ɛisam Abutmir d Ayub Abutammam. Inebdaden d iselmaden d inelmaden n tesdawit Ibn Zuher ɣ Ugadir, zud tamyurt, ssimɣuren akeccum n useggas amaziɣ 2965, s tfugla-s n Malan ɣ kfan atig meqqoren i tiram n Sus d Lmeɣrib akk, ɣ umussu wis semmus ddaw tmatart Amuddu ar tmin taḍfi. Ssehra-ya lli ɣid illan, skan-tt ṭṭalaba-nu, fi liṭar n dders, ism-ns la communication événementielle. Ma igan lhadaf ɣ ssehra-yad, idat bac ad ssen ccabab n Lmeɣrib kulci tiram tiqdimin, tiqburin, tiram li jur ccan, ad ten-ẓin ɣassa, ad ten-temḍin. Walakin mačči ɣir tiram ay llan, illa ḥtta nettan llibas ɣa lli lsan, lsut lli lsant tferxin, ida lsut imaziɣen, lsut taqdimt, bac ad nessurri kulci lxirat, ay d asmitu, ay d turat nneḥ, mɛa ay d tɛebbas yat lhawiya nneḥ. Kay gat tasebgat, ar neḥtafal s Iḍ Nnayr, bac ad nṭebbeq lmawahib d ɣaylli nẓraḥ, ddurus, ttekwin, fi iṭar lmaster n ssiyaḥa d ttawaṣul. Ɣass-ad nckad bac ad nqeddem tiram tiqburin, bac ad tent-nessekti i midden, bac ad tɛawen ssiyaḥa بمنطقة سوس ماسة درعة. Mkelli zzrint tnelmadin d inelmaden n tesdawit n Ugadir yat talluḥt n uḥwac issusmen agdud, ɣ tizi ɣ fsern anawen n tiram s yiws n imezdaɣ, bac ad mlin taẓuri yattuyn n usneflul n ussenwi amaziɣ, igan tarselt n ussimɣer n Iḍ Yennayer. Lkem ddawra lxamisa, ammas n tanḍim Iḍ Yennayer, lli gan yan wass bahra meqqur, lli tadernat lmucaraka n ṭṭalaba, ɣ useggas-ad gis tiram tiqburin lli s ittussan unwal amaziɣ. D unwal n Sus, tili derna tiram lmamlaka lmeɣribiya kullu-t. Tafugla n Iḍ Yennayer n tnelmadin d inelmaden n tesdawit n Ugadir tessen ula ssimɣer n kra n inemɣuren n tussna tamaziɣt, zud taselmadt meqqoren Taseɛdit Yasin, nna yekfan tuget ɣ iger n tmaziɣt. Ffir mayann tneḍfer tfugla s tẓuri. Ikcem useggas amaynu s ussirem ad gin ussan n imeɣrabin win tumert d ufra. Suleyman Ɛeṭṭu, aṭas amakis muxayri ḥrucna gi lmeɣrib ntemsafaḍ akidkum.